I l'hai diau ch'a spussa, sì, altro che anciove. E sento nen. Ah, a sent nen. Ma i son un pò costipà. A l'é costipà. E a lese, a l'é bon? Ch'a ciapa, ch'a lesa un pòch, a l'é costipà. Diao! Ma chiel, cavajer, a l'ha n'amante? Ma ch'as fasa, ch'as fasa furb! Ch'as fasa furb, ti pensa, as sa mai, eh! Grassie, altretant. Sta letra l'hai trovala andrinta a un lìber ëd poesìe ch'a les mia fomna. Nò! Sì. Ma soa madamin? Mia madamin. E lòn, naturalment, am fa dubité. Naturalment. Come naturalment? S'a lo dis chiel. Ma përchè? Chiel lòn ch'a dirìa? Ma mi i dirìa, ma mia, a l'é impossìbil. Epura. Eh già. Epura tut, tut a peul esse, eh. Ma lo pensa... Còsa? Da na part la cros da cavajer e da l'àutra ij còrn. Ma mi, i fussa a sò pòst, i farìa d'indàgini, eh. A l'é pro lòn che veuj fé, eh. Vëddoma un pò. Sta létera a l'ha trovala an mes d'un lìber ch'a sarìa? Cost-sì. Gnente dë straordinari. Un lìber come n'àutr. Un lìber come n'àutr. E la létera a l'é nen firmà? Nò. A-i é mach na A majùscola. E sla busta a-i é pa ël mitent? Bravo furb! Chiel lì a l'é così deficient d'andé a scrive sò nòm e cognòm an sla busta. Beh, as sa mai, eh. Tante vòlte ël diao a fa ël tupin, ma a fa nen ël mani. Ch'a vada avanti con le indàgini, ch'a vada avanti. Recapito a mano. Còsa veul dì? A-i é nen ël francobollo, quindi quaidun a l'ha portala a man. L'é vera, colomba. Qui ci sono dei complici. Bravo. Bravo ragionié. Vëddoma un pò. Chi a podrìa esse? Chi a podrìa esse? Chi a podrìa? La përson-a ëd servissi, ël contròl dël gas, ël garson dël panaté, la portiera. Ël Lucio dla Venarìa! Ch'a vada avanti, ch'a vada avanti. Ma esaminiamo bene il contenuto. Esaminiamo il contenuto. Cortesissima signora. Fin-a lì. Fin-a lì. Non resisto più. Il mio amore è diventato un tor... Sì, un tòr e na cobia ëd beu! Tormento. Un tormento. La roa a s'ancanta. A s'ancanta. A venta ch'i la lubrìfica. Mi rende triste la vita. Pòr diao, am fa pen-a. A mi gnente, gnente. Përchè chiel a l'ha mai provà l'amore ripudiato, vilipeso, tradito, misconosciuto, pistrognato. E beh, mi... Ch'a vada avanti, ch'a vada avanti, pistrognato. Lei sa cosa voglio da lei. Mi esaudisca. Fin-a lì. Ma come fin-a lì? Ma còsa? A l'é mi ch'i veuj savèj còsa a veul chiel lì da mia fomna. Torna la roa, nò, nò, chiel lì a veul àutr che la roa da... Ma. Ma basta, ma che bej vers! Puta, na ròba! L'é n'idèja! Possìbil! La létera a finiss con ëd vers d'amor. Ël lìber a l'é na sernia ëd poesìe. A saran peui nen dlë stess autor? Bravo. Ch'a contròla. Guido Gozzano. A l'é nen chiel, eh? Ma as capiss ch'a l'é nen chiel. Ma Guido Gozzano a sarà 7 ani ch'a mangia la salada da la part dij tross. Ah, pepè, pepè, pepè. Pepè, pepè, a riva la banda, eh. Pepè, però, sì an fond a la sconda pàgina l'hai trovà quaicòsa. Còsa? Na dédica. Na dédica. Ch'a scota. Al mio amore, co, co, co... Sì, co, co, adess a fa l'euv, ma che. Con! Con immenso affetto. A. M. A. M. Le iniziali del nome e cognome. A l'ha inventà l'aqua càuda, as capiss. E beh, l'é già quaicòsa. Ma come l'é già quaicòsa? A Turin con d'inissiaj parèj a-i na sarà un milion. Carolina! Mia fomna. Sospendoma. Sospendoma, ma indagoma. Sì, sì, indagoma, ma sospendoma.